بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرف مند بنوک اوروکاک۔ ننا کوشست مریک کہ ثقافتی و رنگ نم کہ ہتین، اینو ہم اس ثقافتی و رنگ اس نما خدمت ٹی پیش خدمت مریک۔ اور ننا کہ ارے ثقافتی آ اینو فنکار آک بسونو۔ نن کوشش کینہ کہ ٹیلنٹ اور گشادگی ءِ، خیال و مش بوچ ہر کنڈا پٹینہ۔ تو ہندنو ننا فنکار مسنو کہ بھاز ہُرے آن دا فن تو اوفتا وابستگی ءِ، لیکن ننے اوفتا بارٹ خبر افک اور دنیا بھی اوفتا بارٹ تپک، لیکن حالانکہ او انتہائی اوفتے گشادگی لائقی ارے تا اور دا ساز آتے خلسا اوفتے ٹی ہنداخس پرفیکشن پیدا مسنے کہ بندغ بنک تا اور است خوش مریک۔ تو زیک ویلاگز کہ ارے، مولغان فنکار ایسنے، سوراب، گدر، پاریکو، وڈ، زہری، ہر کنڈا۔ تو اینو اس پین ننے ٹیلنٹ اس ملانے۔ ماما محمد یوسف عادل، اونا بنگن نن پانہ ضرور کہ ارے، اودے ہم پروگرام ٹی تینا شامل کرون۔ تو ننا دعوت آ لبیک کرے، بسکو ماشاءاللہ اینو ننا پروگرام ٹی شامل ءِ۔ اوکا مست کہ ارے ماما گل محمد، بھاز اسہ بہترین و سروز نواز اسے اور انتہائی بھلو تجربہ سے، تینا ننا پروگرام ٹی مہالو شامل مسنے۔ ماما بخیر اٹ پانہ نے اینو واپس۔ بسم اللہ خواجہ۔ پین ٹائٹس جوڑ اس؟ خیر خواجہ، طبیعت؟ شکر خیر۔ اللہ نا کرم۔ اللہ جوڑ اورے کرے۔ انچا ونم سروز خلیرے؟ جی، ننا ہمے وخت آ جھالاوان نا مشہور ننا کہ ارے والد صاحب اس نور محمد سروز نا اور رمضان اس ننا کاکا۔ سائیں کنا پا نن جھالاوان نا شاعر آک مشہور آ۔ ساز سروز سیتاری داکا مڑزا دنگی۔ اچھا ماما، مالو سرونز نا نے آواز بنگنن اور ننا کہ ارے دا ہراکہ جھالاوان نا ہراکہ ننا براہوئی ثقافت نا ساز ءِ ہندا سرونز ای پاو۔ اینو ولا سرونز نا جاگہ نا دُو ٹی سیتاری ءِ۔ اینو سیتاری دُو ٹی کرینٹ کہ کاکا نا مارے مچہ مونا کن محبوب ءِ۔ او، یعنی کہ نی شاگرد ہم پیدا کیس تینکہ۔ جی، ہاں سر۔ گڑاس ہندنو استاد مریر، او بھاز کنجوس مریر، تینا فن ءِ تین تو تخرہ۔ نی ماشاءاللہ است ئنا بھاز بھلو سخی سے اس۔ جی صاحب، نن اون افن، نن پانہ فن اس مرے، مونا مریرو۔ او ماما، فن ءِ اگر بندغ مونا درے نا، والا شاگرداک تہ دعا کیرہ تہ پن تہ روشن مریک اور دا کہ ارے ثقافت ننا ہمیشہ زندہ مریک۔ نا دا کہ ارے جذبہ ءِ سلام ءِ۔ تو اینو جوانو سیتاریز ننے بنفس۔ بالکل سر۔ سیتاریز ٹی مہارت تخسہ بھاز ماشاءاللہ۔ بالکل سر۔ ٹھیک۔ ماما بخیر اٹ پانہ نے نن تینا پروگرام ٹی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ خیر اٹ۔ وعلیکم السلام۔ نما پورا پن دے ارے ماما؟ جی، کنا پن اصل ٹی محمد یوسف یعنی گلوکاری نا دا انت ٹی یوسف عادل مسنہ۔ اور داسہ کنے زیادہ ہمو عادل آ توار کیرہ، یعنی عادل آ پن کنا مشہور ءِ۔ داسہ علاقہ ٹی مخلوق برے پائے، ماما یوسف خنور نے، پٹور نے؟ یار مشکل ءِ، عادل پاریر کنے، انشاءاللہ خنور کنے۔ او محمد یوسف آ واہ، واہ۔ جی او۔ تو عادل عدل کروکا۔ جی، جی۔ زبردست، ماما بہترین اونا تخلص اسے۔ جی، جی۔ اچھا، دا کہ ارے، مطلب شعر خلنگ تو ہرا وار دمبورہ ہم خلیسہ نی؟ جی، جی۔ پین انت ساز خلنگ کیسہ؟ جی، ای دمبورہ خلیوہ۔ صحیح۔ ہرا وخت آن دا شوق ءِ دوئی کرینس؟ سر جی، نن تقریباً چنکو اسنک ہندن 8، 9، 10 سال ئنا عمر ٹی۔ جی۔ او مالی و بندغ اسل میڷ میڷ دائے خوافینہ، گڑا ہندن کھرہ تو بنگنہ شعر اس اوڑے ایڑے ہندن تینا خلسا، خلسا، خلسا آخرا کہ 12، 13 سال ئنا عمر ٹی بسن پدا شروع کرین، تقریباً 17، 18 سال آن پدی گلوکاری اور شعر بھی پاریننک، کیسٹ میسٹ بھی کریننک۔ اٹ کیسٹ کرینٹ اور ماما یار دا ٹائم اسکا؟ کیسٹ یار بھاز کرینٹ ای سر، تقریباً 18، 19 کیسٹ کریٹ۔ ہر کیسٹ ٹی اٹ گانا بریک؟ ہشت بریک۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تو ہراتم نم کھرت وسر لیکو خلکریکہ؟ جی، جی، جی۔ گڑاس شاعر اس اوفتا شیت بنگریکہ، نقل کریریکہ تا؟ جی، جی، جی۔ پاس ہموفتا کٹر خلے، ہمو ہرا شاعر اسکہ زیادہ بنگسہ تا؟ جی، جی۔ او سر اسک محمد رمضان زیدی والا، اللہ بشخ نا استاد اسک۔ اور او بھی شعر خلککہ۔ اور کاکا نور جان اسکہ، اونا ایلم اس بھلا، گل محمد نا والد صاحب، او بھی سرونز خلککہ، نن زیادہ ہندافتا بنگنہ، ہندا جھالاوان نن تینا ہندا دھن ئنا بنگنہ۔ یعنی سراوان نا اسو شاعر اگہ، لیکن اوفتے نن بنگنہ، لیکن اوفتے نن خلنگ کتونہ، نن تو بتوسہ۔ چونکہ جھالاوان ٹی اسس، جھالاوانی نا زبان اسکہ، جھالاوان نا شاعر تے بنگسہ۔ جی۔ تو ہموفتے کوشش کریس، فالو کریس، ہموفتا طرز اٹ خلنگ ءِ شروع کریس۔ واہ۔ تو اولیکو ہرا عمر ٹی اسس کہ برام ٹی شعر خلکوس، دا بھلا مجلس ٹی، ایہن تو لیکو خلکوس مش تیٹ، جل جی ہو، جی ہو۔ تقریباً 18، 20 سال عمر ٹی اسٹ سر۔ واہ واہ ماما، ٹھیک۔ تو ہمو مسلسل خلسا بننگ ٹی اس؟ جی۔ داسہ برام تیٹی محفل کیسہ، بھلا بھلا مجلس آتیٹی محفل کیرے؟ جی ہو۔ ٹھیک ءِ، ٹھیک ءِ۔ تو اینو ننے گڑاس خلقی و رنگ بنفوس، جھالاوانی و۔ جی سر، حاضر۔ اور ننا بدقسمی دادے کہ ننے داسہ خبر تمانے کہ نم دہنو بہترینو اسہ شاعر اس ویرہ نا علاقہ ٹی۔ تو ننے ہراتم خبر تما، نن ہُرے کتون، نن نم تو رابطہ کرین۔ مہربانی۔ اور نما منت وار کہ نم ننا کہ ارے ہمو خواست آ بسرے جی، جی، جی۔ اور ننا مجلس نا زیب و زینت جوڑ مسرے۔ منت وار۔ گڑاس شعر بنونی آن، انشاءاللہ امید ءِ کہ ننے خوش تخوس اور ننا بنوک آتے خوش تخوس۔ انشاءاللہ، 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 انشاءاللہ۔ محبوب جوان، امر اس؟ سنگت جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک؟ اللہ نا احسان سر، طبیعت خیریت؟ ماما، ماشاءاللہ، گل جان صاحب کہ ارے ہیل تسنے نے سروز خلنگ ءِ۔ جی ہو۔ واہ بھائی واہ، ماما نور جان اسکہ، اودے ہیل تس، والد صاحب تسکہ، ولدا او نمے۔ ہندا طریقہ اٹ کہ ارے ثقافت آک زندہ مریرہ۔ جی ہو۔ اور ہندا طریقہ اٹ کہ زیبائیک مونا کارہ۔ جی ہو۔ پین جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک اس؟ الحمدللہ، اللہ نا احسان۔ اینو سروز داسہ نے تو نے۔ اللہ خیر اور سروز نا بھاز ہنینو توار اسے، مالو ماشاءاللہ نن کہ پروگرام کرینس۔ جی ہو۔ اور اینو ہمو امید اٹ ننے ایسون ولدا۔ اللہ خیر کے انشاءاللہ۔ تو جوانو رنگ اس ننے بنس، ہرادے پارہ گز پارہ تہ۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ امتیاز جان، امر سنگت؟ اللہ نا احسان سر، جوڑ، خیریت، تکڑا، مزاج، خیر۔ سہ تاریخ خلیسہ نی؟ جی ہاں۔ پین انت ساز خلیسہ؟ بس سر، سہ تاریخ خلینہ۔ اچھا، سہ تاریخ تو انداخس دوستی ارے، صرف سہ تاریخ خلیسہ۔ جی ہاں۔ زبردست، بندغ اسہ گڑا ٹی فوکس مریک، گڑا اوٹی پکا مریک۔ جی ہاں۔ وخت اس کس کہ ارے ڈھولک خلیک، کس کہ ارے سروز خلیک، دا اسٹ ٹی پکا مریک۔ نی ماشاءاللہ تینا ہرا کہ ارے ساز ءِ او تو بھاز دوستی تخسہ۔ جی ہاں۔ تو مالو نن پروگرام کرینس، بھاز بہترین مسن، امید ءِ کہ اینو ہمو رنگ آتے پیش کروس۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اسہ جوانو دھن اسے مونا ہتوس اور ننا کہ ارے اینو گلوکار ماما کہ ارے ماما یوسف عادل ءِ، او اونا ہنین آواز دے مزید کہ ارے ہنینی پیدا کروس۔ عبداللہ بھائی، امر اس بھائی ٹھیک ٹھاک؟ سر خیریت ہے بھائی، جوڑ۔ خیریت، ٹھیک ٹھاک، جوڑ تکڑا۔ صرف ڈھولک خلیس، پین ساز بھی خلیسہ؟ سائیں، ڈھولک خلیوہ، بھلا دھولے بھی خلیوہ۔ ہاو نا؟ نی عزیز ننے شعر اس بنفتے نا آواز اٹ؟ سائیں، شعر خلترو نا خاصا خلوٹی۔ چلو خیر، تیاری کیس۔ ماشاءاللہ نا ڈھولک زبردست ہے اور انداز پہہ مریسہ، طرز پہہ مریسہ، ہمو حساب آ۔ اور کہ ارے نا ہرا خیر کہ ارے شاعر آکو بھاز بہترین محسوس کیرہ، کمفرٹیبل فیل محسوس کیرہ کہ بھائی انتئے کہ نی ہمو ردم اٹ چلیسہ۔ جی ہاں۔ تو امید ہے کہ ہمو ساز آتے، ہمو ردم آتے برقرار تخسا پروگرام ءِ مونا دروس۔ بھاز بھاز نا منت وار۔ ٹھیک۔ اسہ کہ نیا اسہ جوانو خلقیو شعر اس بنون، ہراٹی کہ ارے ننا مش خننگے، ننا جھالاوان خننگے، ننا خل خننگے، ننا بوچاک خننگ خیر، ننا کاشم خننگ خیر، ننا پیشک خننگے۔ جی سر، جی سر، ٹھیک ہے؟ جی سر، تو ہمو انشاءاللہ۔ شعر ننے انشاءاللہ۔ تاکہ اس جی خوش مرے۔ جی ہو۔ کش مالے دا ڈوہنا ٹیما بریرہ اودے انا نیما۔ ننا مونا، ننا مونا گدان کر قطارا، ننا مالت و مش تیٹ گزارا۔ خسی خاتون خریش نن تو بھازے، ہر بندغ آ رب انا رازے۔ ننا سیخا گدان نا پدینے، براہوئی نا زبان ہنینے۔ ننا مونا گداکو، ننا مونا گدانا دا سیخا پدینے، براہوئی نا زبان ہنینے۔ ننا مونا، ننا مونا، ننا مونا گدان کر قطارا، ننا مالت و مش تیٹ گزارا۔ خسی خاصن خریش نن تو بھازے، ہر بندغ آ رب انا رازے۔ ننا زندگی خوش بہارے، مش تیٹی نن کچاسہ دیارے۔ ننا زندگی باغ و بہارے، کشم تیٹی، پیش تیٹی ننا دیارے۔ ننا مونا، ننا مونا گدان کر قطارا، ننا مش تیٹی مالے گزارا۔ خسی خاصن خریش نن تو بھازے، ہر بندغ آ رب انا رازے۔ اللہ نی کس غریب آتا خیرے، یوسف عادل جوڑا گدانا پشیرے۔ اللہ نی کسی ہر کنا خیرے، یوسف عادل جوڑا دا شیرے۔ ننا مونا، ننا مونا، ننا مونا گدان تو قطارائیں، ننا مالت تو مشتر گزارائیں۔ خسی خاص خریش نن تو بھازے، ہر بندغا رب نا رازے۔ خاص و خسی، خاص و خسی خریش نن تو بھازے، ہر بندغا رب نا رازے، ہر بندغا رب نا رازے، ہر بندغا رب